E a bon te bwai ae e a bon ngirangira naba, karokoa e a roko korakorana. A bane ni bori uaua, rangaua, ao te au. E a kona n nakonako, e a bon rarairaki naba. E a kona n rarairaki iaon te, karokoa e tuangaki iroun te taokita ngaia are e rota au kidney te bori. Au kidney, bwa imwin te aoraki ae te bori. Tao ti ngaia anne ae e kona n nakonako. Ao e uara te, taan ongora ke? Ngaia tao ti nang kaitau bwa bon teuaei ngaia te tia kabongana ke? Ao ngaia naba ae ti kataia naba, ti nang kukurei tibwauaia naba are te bwai n ibuobuoki. Ao I taku bwa teuana ae ti nang kantaningaia iroun teuaei Tion, ngkana arona bwa tao ti a bubuti Tion, ko kona n, iai ae ko kona n anganiia tao te aomata ake tao riki matakuia n te tai aei, tao te kaunganano ngkai ke te ran ae ko a tia nang kabongana, te ran ae ti nako kanga e aranaki bwa te ran ni kamaiu ke. Kanga tao tera am kaunganano nakoia ibukin kabonganakin te Bio Disc water? Te kaunganano ibukin te kabonganakin te bwai aio, bwa I aki kakewea, N na aki kakewea. Bwa bon koaua, bwa ngkai bon namakina koauana irou. Ngkai I a namakina te nakonako, I nakonako ngkai. I a nang waekoa koaua n nakonako. I nakonako n te titoa, I nakonako n te makete. Ao I a nang mimi, bwa rangau, a moanna ni kakamwakuri tabeia are te bwai are kakirikei, te bwai are I a kai nakonako, ao ngkai. A bane ni mwakuri rangau ni kabane, ti a aron, ti a bo ma, a bane ni bongana ni marau, e ataakina irou, i aan kabonganakin te bwai ae te. E uara te, tao e rarabwa ke, ngaia ko rarabwa naba Tion ke. Tao bwa ko rang rarabwa n am ibuobuoki ke, ngaira naba mairoura n ara iterana ngkai ti boni kanakoa bwa e na bon free. Ke bwa aomata a na boni karekea ao a na noria bwa a uara buokakia iai. Ao riki e nang kakawaki te ibuobuoki ngkai te bwai aio e na katoka te aoraki. Ao ngaira naba ti a tia ni mwakuri n te aoraki, ao ti a tia n nori kainnanoia aoraki ke. Ao e nang rarabwa ngkai, tao ngkai tao teuare I karaoa ke, bwa tao inanon mwaakana ae rinanoia taan rabakau ke. Ao tao ibuobuoki te ran Bio Disc. Ao ngaia e rarabwa. Ao ti ngaia. E uara, ti a ongora riki irouia aoraki aika tabeman aikai. Ngaia, ti reitan are kanga ibukin te kakoaua nakoimi aomata, tao reitan are ti a tia n taekinna iaon te rerio. Ti kaitau te unimwaane aio bwa e kona n tibwaua, ngaia temanna, tao e a maan naba n am kaotia bwa tao e maan ngkai e moina te ran are karaoaki man te Bio Disc. Ao n na ataia bwa bon teuaei ngaia ae kabongana n am kaotia bwa tao tera, e kona n tauraoi n anga bwa te kaunganano ni kaota koauan mwin te ran are e a tia n nimma are kaotinakoaki are arana ngkai bwa te ran ni kamaiu are e oti nako man te Bio Disc. Tao ti a butiiko bwa ko a reita are ko kona n taekinna, tao nakoia taani mataku. E raba, e raba, ko. I karabwarabwa te mwaane aio n aron ae kanga aia bwai ae raka, kanga ngkoa are tera, te ran ni kamaiu, ke te ran ae maiu. Ngai temanna ae I kakoaua bwa I kabongana te bwai, I a maan kakabongana. Ao I nora koauana, ma mwanena mai bukiu. Are ngai bon te aoraki buaka. Te kaikeikei irou ao te motinniki. I aki kona n nakonako n te tabo ae tao e mai tabon anne kaain karokoa tabona. I aki kona bwa e bon ike. Ma ngkai, ao n te kan mimi teuana irou. Ti te bo ma tao ai ti bwa manga 30 tabon au ririki ke. Iria I nako Bairiki n te tai anne, ao irianna. Irianna mai Bairiki. Tiaki n are irianna, ao tao I karaurau n nakonako. I te bon tatan waeu mai Bairiki. I nukan Bairiki. Ao I a bon tao N na nako mai naba ni karokoa, I bon roko i nanon kaain. Ngke I roko n au auti, bon akea te bwai ae riki irou, e aki maraki rangau, e aki maraki nungau, e aki bono ikeu. Are I a bon anga au karabwarabwa nakoia te uaenabi ma raona. N aron te bwai ae kanga, au uti ae kanga te ran ae maiu. E nangi n rarabwa, are I eta te bwai n ibuobuoki. Tao ti ngaia anne are kanga I kona n taekina aron kanga bonganan te bwai ae te ran aei. Ko rabwa, ko rabwa te unimwaane aio ke, tao bwa ngaia n aron are kam kona n taekinna aio, ngaia temanna teuaei ae kanga ti kataia ni kaunganano, n anga bwa te kaunganano. N te tai aio, ti a nang kaitau ngkai ko kona n tibwauaia, ao ngaia teuaei ae kona n nakonako mai mwaina. Tao ko a tautaua ni maan ni moi teuaei, tao e bon moi tao man te namwakaina, tao November ke December ke. Bon nang kai tao nakon tao uoua namwakaina ke tenua. E, ngaia. Ngaia anne maan, ao I a nang kaitau bwa ngaia anne ngkanne ae kona n tibwauaia nakon te tai aei, ao ara kantaninga bwa manga tia n noria bwa bon teuaei ae kabongana ke. Ao e a tia ni kaotia bwa aekakina ngkai aron buokakina ke. Bwa ngkai Nei Tinaba ma naake imwaina are a tia n tibwauaia. Ao e nang rarabwa. Ma ti a tia ni kaotia ke, kanga I bon kan kaotia nakoimi aomata bwa N na bon, kam na kakoaua bwa bon iai te kanga aoraki ake a tia ni buokaki. Ti a manga tia n noria ake uoman ake ikawai, ao te tai aio ti nang kaitau bwa te tai aio naba ae nang kukurei naba n share ke. Nanon kaongoaku te teinimwaane aio tao e na boni kaota arana. Ngke e moan uarereke teuaei ao e ongora iroun tinana bwa iai aorakina anne tao e na boni kabwarabwara. Ao e nang kukurei n te tai aio, I nang kaitaua te teinimwaane aei bwa e nang kukurei naba tibwaua nakoimi taan mataku bwa tera kanga te bwai ae e tia ni buokaki iai ngke e tia ni momoi man te ran. Ao tao e kona ngkanne ni karaki teutana. Ti kona n ongora iroum te teinimwaane. Antai aram? Karuaki. Aran nano te bwai are ti na uti ikoa. Ngai bon kain Nano ao Makin. Ao ngke e uarereke ao e a kaman riki te aoraki irou ae e mamarena rangau ngke e uarereke. Ao I nang tatangiria bwa N na kakarinea rangau nanon te uninga. Ao I nang nako n au tai ni bibiribiri ma raoraou n takakaro. Ao e itiiti nanon rangau ngkana I bibiribiri ma ngaia. Ao a tuangai raoraou, tera riki nakon rangam? Ao ngai I tuangiia. E itiiti nanon ngkana I bibiribiri. Bwa e kaan riki anne. Bon aorakiu ngke e uarereke. Ngkoa ngkai e kawai. Ao ngke I ninima te bwai n aoraki. Ana bwai ae biri. E uotia ma tinaniku. Ao I ninima bwa e namakinna bwa e kerikaaki aorakiu teutana. Ngke I ninima te bwai are. Ao ngke I manga maan n aki ninima teutana. Ao ngke e manga moan riki te bwai aei irou. Ao I ninima n te tai anne, ao I ninima te bwai aei. Ngkana ko manga aki moi, e manga moan riki aorakim anne, ke? Eng. Ngaia anne ngkai, ngkana ko manga moi, ao e manga aki. Kantaninga bon te itera nako moin te, bwa e anganaki. Ao tao, e nang rarabwa te teinimwaane aio, tao e a na kanganga n tabetai teuaei, e ririki bwa te bwai ni karaki. Tao ngkana e kabane ma raona n ataei ao. Ko na tibwaua teutana ngkana ko mamatu bwa tera ae ko karaoia n nonoriki raom n ataei, e toki ngkai. Aa, ngkana I mamatu ni kakaoa tairiki, e na riki raoraou ngkana ti kiam. Ao tara ira raom tabeman bwa. A bubukina ae I baibaka n ataei. Bwa are I kakarinea te nuninga i nanon rangau. Ao ngai I tuangiia bwa bon aorakiu ngke I uarereke. Ao ngaia a kakoaua ae e bon ririki iroum. Ngke ko tia ni moi, ko manga kakarinea waem te nuninga imwina ke ko aki? Ia, aiko. Nako bon ataei ae e nang reke buokakim man momoin, man te Bio Disc, buokaki. Aa. Ao Karuaki aei, ao ko a tibwaua aei, tao moarara riki nakoia ataei. Iai ae ko na kaungaia nanoia ngkana tao iai te aoraki irouia ae a na kona ni kabongana te ran aio, ko na kaotia nakoia. Iai ae tao raom n reirei ke tao antai? Aa. E ti moarara riki, bon raoraou bon ikai, bon i aon arei. Ao raoraou n reirei bwa a na teimatoa n ninima te ran aio. Bwa ngaia ae e rangko. E kamarurunga te rabwata, e tii ngi menen aoraki. Tao ti ngaia anne, ao anne. Ao anne ngkanne teuaei Karuaki, ao e nang rarabwa. Kanga ti reitana, e kona n taekinna ibukin teuaei, ao teuana ae kanga I ka tibwaua naba i aon te presentation are ti karekea n reitaki ma ara Bio Disc, ao teuana naba ae nang raoiroi ibukiia ataei aika uarereke akana ninima te ran ke te Bio Disc, ke? Ao a na kona ni buokaki aia IQ, ao a na kona ni kawanawanaki. Ngaia are anne teuana ae nang raba teuaei Karuaki ae kaunga nano, ao moarara riki naba ataei ae kona n ninima. Akana a na raba bwa te tei ae nang uarereke. Ao ngkanne ko na tangira, ko na kaburoa ana ran. Te bwai aio e aki tiringa te bacteria. Ma e tii anga te energy nakon te ran, are ngaia are e buoki taian cells ni kamarurungia. Ngaia are ngkana e a bon nang uarereke te tei, ko kona ni kaburoa ngkanne ana ran, ao ko kona ngkanne ni karaoa kanana ma nimana, ko rerea nimana mai iai, n are e a tia ni buro, are e a tia ni karaoaki n te Bio Disc. Ao are kanga e bon ikawai, akea te kanga kona n ninima, ao e buokia ni kawanawanaki. Ao e raba, tao ti ngaia anne ae I kan tibwaua. Ai uara ngkoe te tia ongora n te tairiki aio nakon bwaai aika riki n te wiki man TV Kiribati. Tera am iango i aon taekan te Bio Disc? Ko kan ataia ao man nora ke ni kakoaua ana ibuobuoki nakon rabwatam? Ko rangi n tekeraoi ngkai n te tai aio, ao e taku Abitara bwa bon akea boona ke akea te tiaati iai. E ngae n anne ao i aon Tarawa n te tai aio ao e kakoauaki bwa e a rangi n rikirake mwaitiia aomata ake a kabongana ngkai te Bio Disc ibukin buokan aia kanganga n aorakiia aika bati. Te waaki n ibuobuoki aio are e a bon tii kona n reke rinanon ana ibuobuoki Ten Abitara Tekeke, are ngaia naba temanna n te tai aio ae iai irouna te bwai ae aranaki bwa te Bio Disc. Ke n arana ngkai e a rangi ni kinaki i aon Tarawa ae te ran ni kamaiu.